अरे सगनलाल जी, राम राम। ओहो, राम राम पामणा, राम राम। आओ सा, आओ, आप ही की वाट नारिया था नी। अरे हाँ ओ पामणा, अरे लेट वइयो मु। अरे वाटे बस को टायर पंचर वइयो तो, नी तो कद को ही आई जातो मु आधा घंटा पहला। कई करो अबे, ये रासड़ा है, ये तो वेज है खराब। अरे आप बिराजो नी मालक, अरे बिराजो, बिराजो, साय पानी की व्यवस्था करूँ मु आपके। अरे पामणा, सा पानी नी पुआ मु तो, मु तो हिदो जीमुआ। अरे घणी गाटी भूख लागी री मो, व्यान जी ए को हो लड्डू बाफला बने ले। अरे घणा दन विया हमने खाधा कोनी, को व्यान जी ए के घंटा खान में तैयार कर ले। अरे पामणा, घणी मजाक करो आप। अरे मु तो कट मजाक नी करूँ, आप भी तो बैठो मारे होड़े। ने पीरिया के बले नानी देखवा आयो मु, पहला नानी बुलावा, आप नानी की बात करूँगा मु। अरे नानी, अरे बारे आजे तो, पामणा देखवा आया रे। का, पामणा जिमी ने आया कि घर जईने जिमेगा? लाल जी, का नानी की ज्यादा उम्र कोनी? अरे पामणा, या नानी कोनी हो, या तो नानी की बाई है, मारे घरवाली। अरे होरकाण में नी यही रहना की उम्र ज्यादा लागी री, अरे बले मारती पुसाई गयो। देखो पामणा, मारे एक ही नानी है, ने सोरो भी देखूँ मु, ने मु थाओ घर बार देखवा हुआ। ज्यादा मजाक मत करो, रिश्तो करवा आया थी यहाँ, कटे कॉमेडी हुणवा नी आया कटे। अरे व्यान जी, आप घबराओ मत, आपके जमे वो करो आप, आप भले घर देखो ने वर देखो, मु वणी वात की मना नी करी रियो। अरे नानी तो बुलाओ, मु नानी देखवा आयो। अरे पामणा, अतरा उतावरा कां वी रा है, नानी देखी लीजो। अरे दूध फाटी गयो तो, तो मने मेरे लोटी लीने दूध लेवा वाले मोकलियो होणे, पर आती ज वेगा। अरे पामणा, नानी को नाम लियो थाने ने नानी भी एगी, देखो लो, हो वर जीवेगा या तो। देखो आपके हिसाब थी। काई नानी, थो दूध लेवा वाले मोकलियो तो नी? कई वियो? मलियो के नी मलियो? ए बाई, कई दूध लऊं? काकसा के मैं दूध लेवा गई, तो होणा के मिनकी मुंडो मारी दूध में। अब ऐसा दूध की सा पी लेगा कई पामणा? अरे पामणा, सावा रेवा दो सीधो। अरे नानी देखवा आयो, मु काम कर लूं पहला। हाँ सा पामणा, देखी लो आपके हिसाब थी। जो आपके पूछनो पूछी लो। अरे सोरी, ऐसा भी कही देखियो मने, घर बार को काम सब देखी ले या। का नानी, कई नाम है थारो? मा नाम तो कल्लूड़ी। अच्छा कल्लूड़ी, कतरी तक भणी थकी तू? भणवा की तो पूछो ही मत। अरे, आदी वेरा घरे काम रे तो भणवा ही नी जाऊं मु। यूं तो मु आठवीं किताब भणी थकी, पर मो नाम लिखता आवे ने लिख्यो थको वासी लूं मु। बाकी वो इंग्लिश पिंग्लिश नी आवे मो। तो काई नानी, घर को काम कई कई आवे थो? हैं, घर को काम के? घर को काम तो रोटा मा बाई वणे ले, जीमी मु लूं। शाक मा बाई वणे ले, ठामड़ा मु माजी दूं। मा बाई नींदवा चली जा, मु घरे कसरो काड़ दूं। मा बाई कपड़ा धोई दे, मु हुकता लाकी दूं। काई कलुड़ी, थारती पामणा या पूसी रा के थो कई कई काम आवे? यो थोड़ी पूसी रा के तू ने मु कई मली वाटी ने काम करा। आपे आपणे घरे मली वाटी ने काम करा, वो थोड़ी वताणो। थो कई कई आवे वो वता के? ए बाई, शायद नो दे री मु, जो काम रोज करां वो तो वतई री मु। मो कई मालूम ये कई पूछी रा। अच्छा नानी, खाली एक प्रश्न और। अरे, दो मनका की रोटियां करनी है तो कतरो आटो मसरेगा? दो मनका के वाले आटो, हाँ, अगर मा भई जी ने मु जिमी री वे, तो 1 किलो आटो लागेगा। ने मा बई ने मु जिमी री वे, तो एक दो बा आटा में हरी जागा। अबे आप या बताओ कि वी दो कूण है, जण को आटो मो मसरनो? अरे नमस्कार दोस्तों, अरे यो एपिसोड आगे भी जारी रहेगा। अरे आप मो कमेंट करने बताओ कि नानी थी कसा कसा प्रश्न पूछूं मु, वणा प्रश्न लीने मु अगलो एपिसोड बनाऊंगा, तो आप कमेंट करने बताजो आपका प्रश्न। नमस्कार।